Бур рыт! Эфирын «Вести Кудымкар» нима информационнӧй программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ми тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Видзӧтӧ талун выпускын. Пенсионнӧй фонд торйӧтчӧ виль вежсьӧммезӧн. Велӧтісь, кӧдӧ видзчисьӧны. Педагогическӧй колледжись студенттэз региональнӧй конкурсын вермиссез. Музейлӧн сайт вылын содіс эшӧ ӧтік выставка. Кытшӧм нимкӧт сія йитӧм? Кудымкарскӧй районісь Разина деревняын велӧтісь вартіс нылочкаӧс. Мыйсянь аркмис эттшӧм конфликт, бӧрйисьны пондыліс менам коллега Дмитрий Буланов. На 17-летнюю студентку Викторию Миханошину соседка напала вечером, когда было уже темно, схватила за волосы и потащила к канаве, грозилась утопить. Ей не понравилось то, что мы не водим коров домой с пастбища. И она как бы стала ругать нас за это. «Хочешь, я тебя сейчас утоплю здесь, в канаве?» Все это происходило на глазах младшей сестры потерпевшей. Она вмешалась в драку и стала оттаскивать девушку от агрессивной соседки. Вот в этой самой канаве помощница воспитателя детского сада грозилась утопить подростка. Сначала она ее схватила за волосы, а потом потащила сюда. Крики разъяренной женщины были слышны на всю деревню. По словам матери потерпевшей, от соседки частенько слышат оскорбления. Она очень конфликтный человек, по крайней мере, была до этой ситуации. Она все время кричала. До этого здесь тоже скандал. Она и мне все время кричала, а я делала вид, что я ее не слышу, и отходила. Нападавшая женщина работает в местном детском саду помощником воспитателя в деревне неподалеку. Но на месте ее не оказалось. Коллеги говорят, что раньше агрессивного поведения за ней не наблюдали. Суд признал ее виновной по статье «Угроза убийством» и назначил наказание 160 часов обязательных работ. И, судя по всему, она не сможет продолжить свою карьеру в образовании. В случае, если лицо имеет судимость, значит, за преступление против жизни и здоровья, в этом случае такое лицо не может заниматься педагогической деятельностью в образовательных учреждениях. Трудовой кодекс в этом, значит, никаких исключений по данному конкретному случаю он не предусматривает. По словам Галины Миханошиной, это был не первый случай, когда няня напала на ее дочь. В первый раз в автобусе ударила подростка кулаком по лицу. Причина — конфликт между семьями, но не понимает, почему соседка постоянно нападает на детей. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». Пенсияэзлӧн перерасчёт да пенсионнӧй вештӧммезлӧн сроккез йылісь видзӧтӧ миян одзланься сюжетын. Учӧт челядьлӧн уход понда Пенсионнӧй фонд вермас лыддьыны пенсия страховӧй стажӧ. Мукӧд случайын выгода этаын ыджыт. Некоторым пенсионерам выгодно в страховом стаже учесть не работу, а, например, уход за детьми. В этом случае каждый полный год ухода за одним ребёнком оценивается в 1,8 пенсионных коэффициентов, то есть баллов. За вторым ребёнком это 3,6 балла, за третьим и четвёртым это 5,4. Талуння лун вылӧ Пенсионнӧй фондлӧн управленнёӧ локтісӧ ни 3000 заявленнё. Остальнӧй морттэзсянь, кин сідзжӧ бы тшӧктӧ лыддьыны кага сьӧрын дозирайтан кад пенсияӧ, уджаліссез видзчисьӧны документтэз. Челядьлісь свидетельствоэз, паспорт, регистрациялӧн местаись справка. Перерасчёт будет выполнен, если он приведёт к увеличению размера пенсии. Нередко такой пересмотр приводит к уменьшению размера. В этих случаях заявителю направляется решение об отказе в перерасчёте. Особое внимание обращаем на перерасчёт вышедших на досрочную пенсию, поскольку в результате замены стажа баллами, как правило, утрачивается право на пенсию. Таким пенсионерам для перерасчёта, кроме свидетельства о рождении и документов, подтверждающих дожитие ребёнком возраста 1,5 лет, необходимо предоставить в обязательном порядке документы о предоставлении отпуска по уходу за ребёнком. Эта коста вежсисӧ пенсияэз вештӧмлӧн сроккез. Нія павкӧтӧны морттэзӧс, кӧдна босьтӧны пенсионнӧй деньга кредитнӧй организацияэз пырйӧт. С 10 июля 2016 года денежные средства на выплату пенсий перечисляются в кредитные организации не позднее 8, 15 и 23 числа каждого месяца. Зачисление средств на счета и банковские карты пенсионеров происходит не позднее следующего дня после того, как Пенсионный фонд перечислит деньги на счёт кредитной организации. В случае, если даты перечисления денежных средств выпадают на выходной или праздничный день, перечисление средств производится в последний рабочий день перед выходными. Изменения коснулись пенсионеров, которые впервые решили выбрать в качестве доставочной организации Сбербанк. Перечисление пенсий и иных социальных выплат этой категории граждан будет производиться 23 числа каждого месяца. Мӧдіккез пондасӧ босьтны пенсия да социальнӧй выплатаэз кыдз и одзжык. Почта России пырйӧт вештӧмлӧн сроккез эз дзугсьӧ. Эта 8-ӧт и 15-ӧт числоэз. Ирина Батуева, Александр Рябков. «Вести Кудымкар». Перемын чулаліс «Учитель, которого ждут» нима конкурслӧн межрегиональнӧй этап. Педагогическӧй колледжись студенттэз локтісӧ сы вылісь вермиссезӧн. Победителлезӧс панталӧны горӧна. Педагогическӧй колледжись велӧтчиссез вились вайисӧ вермӧммез велӧтісьлӧн конкурс вылісь. Неважын велӧтчан заведеннёын лоан велӧтіссез коласын чулаліс «Учитель, которого ждут» нима вермасьӧмлӧн медодзза этап. Сылӧн победителлез дорйисӧ педколледжлісь ним межрегиональнӧй этапын. В этом году был 10-й юбилейный конкурс, и все 10 лет наш колледж принимает самое активное участие в этом конкурсе, и все 10 лет мы без победы не приезжаем. Этот год для нас особенно значимый, поскольку в этом году нашему учебному заведению 90 лет, и все наши три победы, которые мы привезли с конкурса, мы, собственно, посвящаем нашему любимому колледжу, юбилею нашего учебного заведения. Межрегиональнӧй вермасьӧмын номинацияын «Инновационный подход» медодзза, кыкӧт да куимӧт степеня дипломмез босьтісӧ начальнӧй классэзын велӧтӧм и дошкольнӧй образование специальносттез вылын велӧтчись студенткаэз. Таких высоких результатов, честно сказать, не ожидала. После того, как конкурс прошел в колледже, где я заняла первое место, мы отправились на межрегиональный, где я заняла третье место. Ложились в 4, в 5 утра, вставали в 6, полседьмого. Это было очень сложно, но мы все-таки добились того, чего хотели. Это наша общая победа. Хочется сказать спасибо большое нашим педагогам, нашим студентам, помощникам, близким, всем тем, кто нас поддерживал и помогал. Конкурсанткаэз лӧсьӧтчисӧ вермасьӧм кежӧ творческӧя. Ӧтлаын педагоггезкӧт пуктісӧ быдӧс ассиныс вын, медбы вайны колледжлӧ победа. Думаю, наша победа — это благодаря именно нашей коми-пермяцкой теме. Тема была занятие «Коми-пермяцкие вкусняшки». Наша национальная кухня, коми-пермяцкая, так скажем. Вот. Мы с детишками делали из соленого теста кулики коми-пермяцкие с картофелем, с крупой, пистиковые пироги. Ребята были очень хорошие, просто замечательные детки, нам они очень понравились. Они так чудесно просто вошли в нашу работу, влились. В итоге нас назвали кулики-коми-пермяки. Участники были очень сильные, действительно сильные. Мы как-то, знаете, даже и думали, ну, хотя бы главное поучаствуем, может быть, что-нибудь и займем хотя бы там что-то, да. Надежды были. Но вот это, правда, очень неожиданно было, и эмоциям просто нет предела. Полина Кудымова содтіс вермӧммезлӧн копилкаӧ кыкӧт степеня диплом. Нывка нуӧтіс экология тема сьӧрті урок и босьтіс кыкӧт призӧвӧй места. Я проводила русский язык, и в течение урока дети наводили порядок вокруг дома, и в том числе они должны были привести в порядок свою планету. Было всего 28 участников со всей страны, можно сказать, из Уфы, из Екатеринбурга, с Нижнего Новгорода, с Сарапула, с Пермского края тоже много откуда. И что действительно понравилось, что получили опыт большой, много терпения нужно было. И понравилось, что мы сдружились. Самопрезентация, занятие, мастер-классэз чулалісӧ бура. Шедтыны виль вермӧммез лоан велӧтіссез и воспитателлез готовӧсь одзлань. Ноябрь 22 лунӧ педагогическӧй колледж пондас участвуйтны «Молодые профессионалы» нима межрегиональнӧй конкурслӧн отборочнӧй турын, а эшӧ видзчисьӧ Удмуртия. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар. Кык год сьӧрна ни Кудымкарись краеведческӧй музейлӧн сайт вылын уджалӧ виртуальнӧй экспозиция. Ӧнӧдз сы вылын вӧлісӧ представитӧмӧсь фондісь быдӧс уджжез Пётр Субботин-Пермяклӧн да Виталий Оньковлӧн. И неважын татӧн вӧлі лӧсьӧтӧм куимӧт тӧдчана коми-пермяцкӧй художниклӧн выставка. Коми-пермяцкӧй краеведческӧй музейлӧн сайт вылын ӧні позьӧ тӧдсасьны эшӧ ӧтік тӧдчана художниклӧн творчествокӧт. Татӧн лӧсьӧтӧм выставка, кӧда видзӧ ас пытшкас Иван Иванович Крохалевлісь быдӧс уджжез, кӧдна эмӧсь татісь фонддэзын. Иван Иванович Крохалев родился в деревне Новошарапово Купросской волости Юсьвинского уезда. Ныне это деревня Афонина Юсьвинского района. 1 мая 1899 года. Прожил он очень долгую жизнь, яркую событий, трагических и радостных событий. Жизнь его была тяжелая, потому что детство он провел в деревне и, как многие ребята в то время, познал тяжелый крестьянский труд. Иван Крохалев — художник, кӧда велӧтчис гижны картинаэсӧ ачыс. Гижис сійӧ, мый адззис, и этасянь быдӧс уджжес отир понда матынӧсь да вежӧртанаӧсь. Художникӧс шуӧны наивнӧй реализмлӧн тӧдчана представительӧн. И ӧні сылӧн уджжезкӧт вермас тӧдсасьны быд морт, кӧда пырас музейлӧн сайт вылӧ. В своих картинах Иван Иванович изображает тяжесть крестьянских работ. Все его сюжеты, связанные с крестьянским трудом, — это сев, молотьба, заготовка леса, заготовка лыка для лаптей, жатва, уборка урожая. Главная ценность его работ — это любовный рассказ о своем труде. А еще его работы являются для нас энциклопедией крестьянского труда. Лёнісь паськӧм ёна радейтӧны отир и ӧння кадӧ. Эд сія кокнит, басӧк и сысянь долыт вывтырлӧ. Лёнісь паськӧм Вера Мехоношина пондӧтіс вурны эшӧ школаын велӧтчикӧ. Медодз ас пондасис да матісь отир понда. Куим годся дыржык ни сія вурӧ быдӧнныс понда, кин новйӧны бы лёновӧй паськӧм. И сэтшӧммес ӧддьӧн уна. Вурӧ кыдз традиционнӧй, сідз и ӧння кадся паськӧм. Одежду шьем мы современную, ну и традиционную тоже реконструкцию делаем, и современную шьем. Но для пошива используем ткани, которые реконструированы со старинных образцов. То есть это пестряди, это ткани с ручной набойкой. Именно для набойки мы заказываем специальные набойные доски, нам их вырезают, и мы потом вот уже вручную, ну, немного более современной технологии, то есть у нас верховая больше пока набойка. Мы делаем ткани, которые очень похожи на старинные ткани. Ассяма паськӧмкӧт Вера тӧдсӧтіс ни уна отирӧс. Талун лӧсьӧтчӧ выступленнё кежӧ, кӧда коста представитас видзӧтіссезлӧ виль коллекция. «Краса Пармы» конкурс кежӧ вурӧмась ни виль торрез. Лузан называется. То есть вот он вот раньше вот такой коротенький был, и вообще-то это был мужской, как фартук, да, охотники носили, и вот он лузан назывался. Но вот мы взяли форму там, потому что очень интересная, практичная форма. Видите, просто два полотнища, посередине дырка и веревочки. И с брюками, и с джинсами очень смотрится хорошо. То есть получается такая вот форма жилета современного. Кужись киэза морт керӧ традиционнӧй важ каддэзся паськӧм, кӧда сьӧлӧмви и талунся том йӧзлӧ. Мастерскӧйись быд тор вермас бытшӧмсьӧтны кӧть кытшӧм гардероб. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. И эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын асывнас. Адззисьлытӧдз.